Eine von de scheenste Aungedenkte, wo ich han von de Weihnachte von frieher, is, wenn mer die Weihnachtstoss gemacht hat. Un heit, wer uns paar Weihnachtstoss macht, is die Rayana von Santa Maria do Herval. En jung Mädche, awwer mächtig schlau. Alles gut bei eich? Eich sind die Rayana, eich backe Toss. Ah, gibt schon Appetit für Toss essen. Guck, mein Toss ist schon fertig. Das ist Zimttoss und das ist Toss von der Korea. Jetzt tun ich ein Toss essen. Jetzt tun ich anstreichen der Toss. Mit Green, mit Yellow und mit Pink. Guck, das Toss. Schön Weihnachten für eich.